ٹاٹھیو بچو، السلام علیکم۔ اَز پرو أسۍ سٔتمہِ جمٲژ ہُنٛد کٲشرُک سبق، پلاسٹک۔ تۄہہِ چھُ پتہ زِ گرن منٛز کۭتیاہ چیٖز چھِ اَسہِ پلاسٹکٕکۍ آسان۔ پلاسٹک چیٖز چھِ أسۍ استعمال کران۔ دَپان پلاسٹکٕکۍ گرٛنٛز روٚس چیٖز، گرٛنٛز روٚس چیٖز گٔے بے شُمار، یِمن نہٕ کانٛہہ شُمارٕے چھُ۔ تِم چھِ سانہِ زندگی ہُنٛد اکھ حصہٕ بنیمٕتۍ۔ أسۍ چھِ صبحٲے وۄتھان، گۄڈَے چھِ أسۍ پلاسٹک بُرشہِ سۭتۍ دَنٛد صاف کران، سرٛان چھِ کران، تَتہِ چھِ پلاسٹکٕکۍ بالٹیٖن آسان۔ کِچنَس منٛز چھِ اَسہِ ییٖتیٛاہ یِم چیٖز آسان پلاسٹکٕکۍ۔ سانٮ۪ن سۄلہَرٮ۪ن، سۄلہَرِ گٔے کِچَن، سۄلہَرِ چھِ کِچنَس وَنان۔ دَپان کِچنَن منٛز ہسا چھِ اَسہِ واریاہ پلاسٹکٕکۍ چیٖزو آسان جاے رٔٹمٕژ۔ أسۍ چھِ پلاسٹک بوٗٹھ تہِ لاگان، چپنہِ لاگان، یِمن گاڑٮ۪ن منٛز أسۍ بیٚہوان چھِ، اورٕ یور گژھان چھِ، تِمن منٛز چھِ پلاسٹکٕکۍ چیٖز استعمال آمٕتۍ کرنہٕ۔ یہِ کینٛژھا أسۍ بازرٕ اَنو، تہِ چھِ أسۍ پلاسٹک کٮ۪ن ٹھیلن منٛز اَنان۔ گوٚو کہِ پلاسٹک چھُ اَسہِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ سانہِ زندگی ہُنٛد اکھ حصہٕ اکھ بنیومُت، یا أسۍ چھِ نایلانٕکۍ، ٹٔرلیٖنٕکۍ پلو لاگان۔ دَپان یُس ہسا پلاسٹک چھُ اصلی، یہِ ہسا چھُ پیٹرولیم تہٕ قدرتی گیسو نِش حٲصِل یِوان کرنہٕ۔ پیٹرولیم چھُ، یِم چھِ قدرتی چیٖز خۄدایَن بنٲومٕتۍ، مگر یُس یہِ پلاسٹک چھُ، یہِ بنوو اِنسانَن۔ دَپان پلاسٹکٕکۍ بنٲومٕتۍ چیٖز چھِ خۄشوٕنۍ آسان، بیٚیہِ سرٛوگۍ۔ سرٛوگۍ گوٚو سَستہٕ چھِ آسان، زیادٕ قۭمَتھ چھُکھ نہٕ آسان کینٛہہ، بیٚیہِ چھِ پایدار آسان، پایدار گوٚو واریاہ ٹایم چھُ یِمَن نیران۔ مگر یہِ چھُ پوٚز زِ اِنسانَن چھُ قدرتی ؤسیٖلہٕ کامہِ لٲگِتھ تِم ختم کرنَس کُن لٲگمٕتۍ۔ اگر یِم مۄکلَن، دُبارٕ پاتھٕنۍ چھُ، یِہُنٛد وۄتھُن چھُ بیٚیہِ مُشکِل۔ دَپان مِثالے، أسۍ چھِ جنگل چھِ یا زٔمیٖن تَل نیرَن وول میٚژِ تیٖل چھُ، شِستٕر چھُ، ترٛام چھُ، کولہٕ ژِنہِ چھِ، پلاسٹک چیٖز چھُ یِمَن قدرتی ؤسیٖلَن پٮ۪ٹھ دباو کم کران۔ دَپان اگر ہسا پلاسٹکُک استعمال دۄہ کھۄتہٕ دۄہ ہُرِ، تہٕ یہِ ہسا چھُ کران کُل عالمس، عالم گوٚو دُنیاہس خٲطرٕ چھُ یہِ پریشٲنی پٲدٕ کران۔ تِکیازِ یہِ چھُنہٕ زٔمیٖنس منٛز گلان کینٛہہ، نہ چھُ ہۄژان تہٕ نہ چھُ میٚژِ منٛز یہِ شرٛپان۔ أسۍ چھِ بازرٕ چیٖز مٔلۍ اَنان، پتہٕ چھِ أسۍ خۄشوٕنٮ۪ن پلاسٹک پالیٖتھیٖنن منٛز یِم گرٕ واتناوان۔ تۄہہِ آسیو وُچھمُت زِ پتہٕ چھِ أسۍ یِم ٹھیلہٕ دٲرِتھ دِوان۔ گرو منٛز نیرن وول ژھۄٹھ، ہُریومُت کھٮ۪ن چٮ۪ن، پلو زچہِ، ژاریُن، ژاریُن گوٚو ییٚلہِ أسۍ سبزی بیترِ، بیترِ گوٚو وغیرہ، ژاران چھِ، پتہٕ یُس اَمیُک حصہٕ أسۍ دٲرِتھ چھِ دِوان۔ مثال، أسۍ چھِ گنٛڈٕ نِکراوان، أسۍ چھِ ہاکھ ژاران، پتہٕ چھِ اَتھ تِم دَنہِ نیران، گنٛڈٕ ژھۄٹھ نیران۔ یہِ چھِ أسۍ سورُے تُلان تہٕ شِستٕر کھنٛجہِ، پلاسٹک ولاسٹک چھِ أسۍ نٮ۪بر دِوان دٲرِتھ۔ تہٕ یِم سٲری چیٖز چھِ گٔلِتھ تہٕ ہُژِتھ میٚژِ منٛز شرٛپان، مگر یُس یہِ پلاسٹک چھُ آسان، یہِ چھُنہٕ میٚژِ منٛز نہ شرٛپان تہٕ نہ چھُ یہِ ہۄژان۔ تہٕ شِستٕر کھنٛجن چھِ لگان کھَے۔ تہٕ مگر یِم پالیٖتھیٖن ٹھیلہٕ، یِمن منٛز عام لوٗکھ چھِ أسۍ وَنان موم جام ٹھیلہٕ، أسۍ چھِ اَنان، تہٕ پلاسٹک چیٖز چھُنہٕ ہرگز گلان تہٕ ہۄژان۔ تِم چھِنہٕ دَزان تہِ سہل سہل۔ اگر تِم دَزَن، تیٚلہِ چھُ تیُتھ دٕہ پٲدٕ کران، یِم أنٛدۍ پٔکِس منٛز روزَن واجنٮ۪ن زُو زٲژَن ہٕنٛدِ خٲطرٕ واریاہ مُضِر چھُ، سٮ۪ٹھاہ مُضِر چھُ، ییٚلہِ أسۍ یِم پلاسٹک چیٖز چھِ زالان۔ یِم ٹھیلہٕ چھِ أسۍ تُلان، أسۍ چھِ یِم کۄلَن منٛز دٲرِتھ دِوان۔ پَتہٕ چھُ یِم آبَس ٹھوٚر کران۔ ٹھوٚر کرُن گوٚو، ییٚلہِ یِمو سۭتۍ تھوٚپ گوٚو آبَس، تہٕ یِم چھِ اَتھ بنٛد کران۔ ڈرینن منٛز چھِ أسۍ، نالٮ۪ن منٛز دِوان أسۍ یہِ دٲرۍ دٲرۍ، یا زٔمیٖنَس منٛز چھِ دِوان دٲرۍ دٲرۍ۔ یِم چھِ اَتھ زٔمیٖنَس بے بَو بَناوان۔ بے بَو کیٛاہ گوٚو؟ سُہ زٔمیٖن یُس نہٕ فصل وۄپداونَس لایق آسہِ کِہیٖنۍ تہِ۔ سُہ چھُ پَتہٕ بَنان بنجر، سُہ زٔمیٖن پھانٹھ بَنان۔ یَتھ یَتھ جایہِ آب رُکاوان چھِ، تَتہِ چھِ مَچھِ تہٕ مٔہۍ گژھان پٲدٕ، یِم بٮ۪مارِ چھِ پھٔہلاوان۔ یِم ٹھیلہٕ، یِم چھِ موم جام ٹھیلہٕ، یِم چھِ چاروایَن ہٕنٛدِ باپَتھ تہِ واریاہ مُضِر، کیٛازِ تِم چھِ بے خبری منٛز اچانک یِم کُنہِ ساتہٕ نٮ۪نٛگلاوان، پَتہٕ چھِکھ شِکمَس منٛز، شِکَم گوٚو یٔڈ، یٔڈ منٛز چھِکھ واتان، تہٕ تَتہِ ییٚلہِ نہٕ شرٛپٲنی چھُکھ یہِ کینٛہہ، تَتہِ کیٛاہ گژھٮ۪کھ اَتھ یٔڈ منٛز؟ تِم چھِ پَتہٕ اَمہِ سۭتۍ مَران۔ وۄنۍ اَسہِ ہسا پَزِ پالیٖتھیٖن لِفافَن تہٕ ٹھیلَن ہُنٛد ورتاو، ورتاو گوٚو اِستعمال، ختم کَرُن، پَنُن اوٚنٛد پوٚک، کیٛازِ یِہوٚے یُس یہِ اوٚنٛد پوٚک چھُ آسان، یِہوٚے چھُ سون ماحول۔ یہِ ہسا پَزِ اَسہِ بچاوُن۔ تہٕ اگر ہسا أسۍ کپرو ٹھیلہٕ یا کاغذو لِفاف کَرو اِستعمال، یا بۄہرٮ۪ن ہُنٛد سُہ ٹھیلہٕ چھُ آسان، سُہ کَرو أسۍ اِستعمال، تٔتھۍ پٮ۪ٹھ، تَمہِ کِسٕے اِستعمالَس پٮ۪ٹھ دِمو أسۍ زیادٕ زور۔ تہٕ اَسہِ، کیٛازِ یُس یہِ پلاسٹک چھُ، یہِ چھُ سانہِ خٲطرٕ واریاہ مُضِر۔ سانہِ خٲطرٕ یہِ چھُ سون اوٚنٛد پوٚکھ تہِ خراب کران۔ ٹاٹھیو بچو، ییٚکیٛاہ چھِ اَتھ بۄنہٕ کَنہِ، وُچھِو تُہۍ، لفظ معنی۔ پاتھٕنۍ گوٚو دٔستیاب سپدٕنۍ، بَنُن، بٮ۪ٹُن، بے بَو گوٚو یَتھ نہٕ کینٛہہ بَوِ، یُس زٔمیٖن نہٕ فصل وۄپداونَس لایق آسی کینٛہہ۔ مُضِر گوٚو نۄقصان واتناوَن وول۔ گرٛنٛز رٕژ گوٚو یَتھ نہٕ گرٛنٛدٕے آسہِ، یُس نہٕ گٔنٛزرٲوتھٕے ہٮ۪کو، بے شُمار۔ سۄلہَرِ گٔے کِچَن۔ ژاریُن گوٚو سبزی بیترِ ژارنہٕ باپتھ یُس حصہٕ أسۍ پَتہٕ روزان چھُ، یُس أسۍ دٲرِتھ چھِ دِوان۔ ٹاٹھیو بچو، یہِ مۄکلیو اَسہِ یہِ پلاسٹک لیسَن۔ اِنشاء اللہ اَتھ چھِ واریاہ سوال جواب، تِم کَرو أسۍ صُبحَس۔ السلام علیکم۔